Otjimwe kotjindombo. Nda yandja ko kotjindombo, katji nongombe katji. Omuko munene, omuko munene, murikota. Omuko munene, omuko munene. Ongombe kokurikwa onyo. Ni me sokuta omuko munene ni. Komuko wonganda. Omuko munene, omuko munene. Ongombe yao i motara, otjindandi. Otjindandi mokwamba i motara ina ro. Kai nokamakamburiro. Me sokuhita okuyaha mutjikuru uri povo tame, omo kutwi okuzana. Okuyaha mokutwi, amba na mukambura ona irinya. Omuko munene. Okomurungu wonganda, okomurungu wonganda. Ondjo ngombe i rare ndjo, omuko munene. Ngunda uri vaka, kai novakambure. Ongombe otjindandi. Mave paha, onambo va rusa. Ako kandjembo nao, ina mba kahepa ohanga uriri ve vete. Kurama opuwo nga hi ndo ovandu ve ri ve vete ndjo ngombe i tukuta. I rare momuvanda. Ondjo nawa nao. Ongombe ondji nao komurungu wonganda, ndji ri mai kaenda. Nga ongombe i karara. Ongombe ana aruvyo. Momaruru. Tjo na ike ho omuti ombyo. Vya tuma, mave vanga vi hite, ine ongombe ndji nambano. Ndjo nawa nao. Ai kondjisa, nu mba kaeta ovihuno vyokutwa po, vane, vatatu. Tji mo tambo mbari mai sokuka, ma ndjo ngombe. Indo, ngete nduve navo uriri okutjinda ovina mbyo, ovihuno, omuano mbu va tjindi mbyo uriri. Mave undju mba. Mo pendura pe kaenda yapo. Ongeri tjikwaye matji ningi kumwe? Ongeri tjikwaye? Oponganda, omomukandi, mape kaenda komurungu. Me munu ovandu va ri motjunda mwamba, vena kotjunda ngo. Makanu pa kaenda tjikwaye? Ongombe, twa uro ngombe, hakuna po, ya pora. Ya pora, patji ya pora, nu i tjitwa vi? Iye, matu yaha mohanga uri pwetu, pohero sarukomuti. Ombazu yaro itji. Ombazu yaro, mundu. Vandu tare. Omuko ke u yenda? Imbo ve nemba. Vitatu. Ii, vandu tare. Owa omuzeu. Etjo. Amakuma kupomuko we. Omuzeu we. Tji munika ohange nohange, omwandje, u nohange, omwandje wandje. Etjo. Kakwandja tu rako muta. Wa roka i motara. Ya zombo ziro. Omuko munene, omuko munene. Ii, ongeri tjikwaye matji ningi kumwe? Ingo ngu ve ku paha pa namba? Vandu tare. Okutja omukwe ku yenda omuni? Ove nemba, vandu? Omuna kwe? Omuna kwendata. Kume ano Ovakwendata. Vandu tare, potuvari. Potuvari. Tji, ongwa ri omuzeu. Amo muzeu. Ii, nu omuko munene pe kaenda yapo, me munu ovandu va worongana komuvanda, pa nongombe nga mba karara, eṋe eyuva mari yenene mokati. Munu kutja onganda Ovita, eto tuhangoro, mo munu ozongombe tji mave tjiti. Ozongombe mave oha nondjembo. Onganda Ovita? Onganda Ovita. I novanatje ovazandu? I novanatje ovazandu. Dange tjinene kombunda. Opambo uri. Omukandi outjina wa rara, outjina wa handa pwi. Mwa pundu mongapi, mwa penduka mongapi? Katu ya penduka pehi. Me munu kenene no jambi, eno ka ri po, po ape kaende. Pondje ngi ri ne, ndi kuwamba ndi rora. Mwa penduka? Omambo, etjo. Omuko munene. Outjina. Ovipirangi. Ombunda ondjo, ombunda ondjo. Okay, oviinstrumente ombyo, ozondrama nḓe posa. Ya toa pe mai suva. Ombunda ondjo. Mba munu u nohange mombunda ndjo. Makuzu ove ko kutja na maku uri ko nomundu warwe. Arikana, arikana, arikana. Oo, muzeu. Ongeri tjikwaye mataki kumwe? Ongeri tjikwaye mataki kumwe? Ongeri tjikwaye? Tji, aikako. Omuni uri, u ri momuvanda weṋu uri. Imbo umwe nambo u nembo. Omukandi omuwa, omukandi omuwa, kuna omuko munene. Tjandje okanatje ketu okakuruwa. Etjo. Namba kaenda nao kovanyara. Arikana. Nu matji yandjerwa momuvanda wetu mbwa tate munene mbwi. Ovanatje va Rukoro ovena omukandi. Etjo. Nu tji mamu yaruka komahi weṋu, nu tji mamu kahepura, itjeye, eṱe twa ire, twa kapaherwa okanatje okakuruwa okaṱiṱi. Ku kehihamana okunyama? Ku kehihamana okunyama, ku mamu isa komaihi wa ina, kako, mamu katwa komaihi womundu warwe. Aikako. Mamu toora okanatje okaṱiṱi, ke katuwa komaihi, kake kaka morupanda. Mwe ere mehi ra hiya ko mukambo womureko, komuti ondiyo nozongunyo ozotau. Mwe ere, tji mamu ya potjitonge mbena Kongo wa Muheka, mu muna ondundu yetu ndji, tji mamu munu kutja nambano mwa hiti mehi ndi. Hapo ondundu ndjo, tjikwaye nayo? Ondundu yetu ndji, ongo ondundu yetu ndji, ayi, matjo ondundu ena mbari. Okevere poo tjikwaye? Ondji i na mwengu nohunga ndji na. Perendo kuti, perendo ondundu ndji. Mamu utu okuvako. Kondundu yetu ndji mbapa pe hiri, ndji Hako, ndo wa Mutumba no wa Tjivereko. Tjandje ya sekama. Tanaura otjiperendero uperende. Kuka ondundu ndji nu uperende utjo ondundu ndji. Nambano pena ndje ndji, ndji kuita momaruru. Ndjo ondundu tjikwaye ndjo. Oyo ruwe, moruwe rwa maruru, moruwe rondera, motjuko, mongombe ya kapaha kondera utuku. Indi tjimwe hiti morese vate. Ai, wa pi, ondundu mbare, ombindu ndji ya kwenye onyonjini. Ongombe kahengwa. Ongombe kahengwa? Ito na ipa mbarere ningire okurioma. Otjipa omutwe okuhita tjimwe motjiuru tjongombe ya hirwa, i ma mutenga okumuna kutja mwa hiti mbo. Rumwe mwa munina omawe, omawe etu, omawe omahere, kehakambura omeva wa kuninina korora. Handje mwa hiti mehi retu. Etjo. Opuwo nu? Opuwo. Mape ya ori. Mbi ri komuvanda wetu ngwi, omuvanda wetu. Omusewa nambano ngwa sewa nomundu ngwa ri motjingundi ngu ri kominde ngwi. Nambano nongombe nu mamu iririra, hapo mwe iririra vi? Ongombe ndji i na kutja ngatu itopuni. Ongombe i novandu yovita. Mai ya na tate munene, u ri kehi rozongombe nḓe ha pi, u ri kehi rozongombe nḓe ha pi, okakasewa ngo. Nambano ngu ma ya nangu wa Rukoro wene omukandi. Iyo ngu tirwa mai nyamo matwi. Omuinyo ngande, omuinyo omuvanda mu Matiya na mu mutu. Etjo. Kako? Ongombe ya ura ovandu vya zambika rero. Mba munu. Epa muze u tokurira. Mba munu, kwate okurirani. Handje o nawa, na ari une kwesano. Omawe omengi pena. Ngombe, ngombe, ngombe katjipuka, kuti mai tira omuatje, mai tira omuatje. Mave rangere ongombe. Mai tira ongombe, mai tira omuatje. Ngombe katjipuka, ngombe katjipuka, ngombe mo tira omuatje, ngombe mo tira omuatje. Ii, ozongombe ondanḓe kara momakuti, nḓe ha muna ovandu, nambano mai munu ovandu, mai rwisa ovikuko vikwaye. Ngombe wape, ii, ngombe wape. Mwa tjiti. Ngandi wako zongo mo vana ngomba, wa tjiti vi, kako ngoro kumba, ngombe ngai we, ngombe ngai we. Omuhoko omunene. Ndjo mai tere ruko. Iyo avaka nyonyerere ipi, ipi. Rumwe mwimu. Kaiye, ya ka wera. Kaiye. Ngombe rara, ngombe wape? Ngombe wape? Ii, ngombe wape? Orukupo, orukupo. Ii. Va rangere ongombe. Okutja mba, okutjita mbi mba nai, mo kungura mba ovikwaye mbi. Matu riheke uriri kutja tu wise ongombe i we pehi, kutja ngahino mai yupe, i ṱe. Eyuva rari. Ndangi tjinene. Omba zu. Omayi mahi. Eṱe ku ri, ku ri. Mbi tu evi, atu vi tjirwa mo. Ndangi tjinene. Omuka munene. Ozochef za penduka rukuru, makamuzo ndatu ngamba kaza. Ongeri tjikwaye? Motomotera. Motomotera. Yes. Mukuru wandje. U ungurira muno ne? Ami? Muno. Tji. Komambo. Mumbapa rumbuya na mukandjarira. On development. Nda kutira muno, muno. Moresate muno. Otjina tjotjiwana uri. Orongorongo ni. Omatjete no. Ove ngu tjiukwa muno uri. Wa tjiti, wa rire na? Ayi, manu manene. Ndangi tjinene muno je. Motomotera catering. Ndangi too. Na u tu pa onomora komundu. Arikana. Handje o nawa. Ngoma wakati. Tji ka muno tji? Tji. Vandu tare, hapo mamu ungura vikwaye mbyo, vikwaye mbyo? Tji ka muno wandje? Oh. You are very fine? Okurisa ovandu. Tji. Tjiri, tjiri. Amba mi mokondo vikwaye mbyo. Oviroto pete. Arikana, kuhongisa natjo ko ina, mo ina tjiri. Handje onahari. Omukandi. Ngu tengire kumwe, ngari tjikwaye? Tji. Oh. Omuatje we mu ri pi uri. Tji, komonyanda. Oh. Ongwa ri mokuru rukuru. Omukandi omuwa. Tji ka munani? Hapo omuzoro na ete kumupwene iri nyimo, omundu omuzu ukatjo. Me ku munu kope, ene ku pokera nu ma ripito muze. Omuna kwa yavo. Amukonda. Tji, vandu tare, okakuna wa ri ori. Amukonda. Tji. Ongeri tjikwaye? Reno menyo. Omwini nomaṱupa yeuri. Vandu tare. Wa na ouṋingandu. U ri pomukandi? Handje o nao, o nao. Wa pena, wa pena omuna. Otji oro viungura, omuhoko omunene. Mape kaenda ndjo. Mba rara noho. Aye. Tji hapo nu were manga pewe? Ondu nongombe mbya hitire. Wa hitire? Omuzeu. Kai na okuita ngunda u he ya uri. Ya rara, Ndjambi uri. Ii, otjo nokuya tje ya hitire. Vandu, tare. Kaka tje pe na ovatatu katako okuna mwina. Vandu, oro ongombe okuna mwina. Kave ndengo makoto wa kotjunda. Ya rara. Ongombe ndji ovindandi. Ongombe ai nanwa tjina onḓeu nao uriri. Ii, orove onḓeu. Omukandi omuwa. Omukandi omuwa u novarumendu. U novarumendu, ongombe ya havara oharanga uriri, ai tire motjunda. Ovarumendu, omaruru. Handje onawa nao. Mai nanwa omurongo mbee, kuri ovarumendu, mundu, omurongo imbe ri posiya. Ave nana omuko omunene. Ai nanwa. Ya muna oharanga, tjinene ya vetwa. Omuko omunene poutjina. Ai yendwa i yovi vi? Ongombe ya rara, indji yari mai undjiwa ya rara. Ya havara ohanga uriri. Ombazu Herero tje na okuungura, u veta mohanga uriri ai rara. Ai i momuvanda wonganda. Omuvanda ai rara, ai ṱu, ai kondwa, ovandu ave utu okurya. Twa munu, twa munu. Twa munu, twa munu. Virangero. Ii, twa munu, ii. Ombazu, ombazu, kavi na. Outjina. Omuko omunene. Outjina, omuko omunene. Ngunda opo make ya muno ombepera, mai harisa oupyu. Ve tjite mbi ve tjirwa ko. Okotombara tanu, ongombe ovita vyoukambe. Arikane, iṋe, nguno tu yane pamongombe. Tu yane pamongombe, tu yane pamongombe. Thank you, man. Indji ongombe ya rara, va rarisa. Va purura. Ovarumendu va mana. Va isa tjinene. Handje onawa nao. Momukuma umwe pa ka yenda po, me munu ovandu va itavera motjunda. Mwa koka. Wa na okupita ke pa mutiro, ongombe monganda i ka hano ondjimbo. Mba temwa, mba temwa, otjo tjo tjinene kombanda yoviungura. Ii, ongombe ndji ongera tjikwaye? Ongera tjikwaye pa na ongombe. Oo, hi ya katuka. Vani hi ya katunda. Ii, omambo. Vandu, tare. Omukwao ke yanda. Au kwenda ta. Imbo ve nomba. Kanyo kati. Tji wa karuona. Ya wana nongombe. Hai, kako. Ongombe. Wakandu ohona. Vandu, tare. Kako, handje onawa uri. Ovandu okukurisa kuna mba ka hara, orondi nokamu. Ami ombira mo. Arikana, arikana. Ombira katuka. Apa urumbiwe, urumbiwe, ongurendino. Me munu ongombe i ka hewa uri ngunda pe na. Oiṋe rukwao indji, eṱe pouṋe rukwao. Kongombe povandu ya okutona ongombe. Omukandi omuwa. Omukandi omuwa. Omukandi kamuwa. Omukandi omuwa uri, uri. Rwarwe ya pa Okurundu wa vaza. Ovimariva vya kuru. Ingira. Omwezu wandje ingo, tara. Tate wandje, ami me kana omurambi omuṱiṱi. Ma ka kambura ongombe. Ongotwe, okomurungu wonganda, ondu na ongotwe yonganda, yokomurungu wonganda, omukandi. Onganda yondjo. Handje onawa nao. Ongotwe yonganda. Ongotwe yonganda. Tjike muno? Okati tjikwaye? Wa yoro. Tji. Omundu u pi pe wa mba ye rutenga. Kako, kai tja ka vi ungura nao pomukandi. Omundu ka rongerisiwa outwa uri opendje uri. A ha ka yenda komurungu. Muvandu u kara kokure, mo nyuma pi. Kako, kamundu we, u tunga ovandu. Vya ri ovinene. Wa kurama nga ozoperendero, za operendero. Omavideo. Kako, twa munu. Okongotwe yonganda. Opomauṱuku. Oo, kora omambo. Hapo indi o na kuwe, omuna kwa munu. Ongeri tjikwaye? Ovikurya. O na ovanakwenda avo, Ovakwambo mba ri onganda. Kora omambo. Kako, ina ka vi ungura nao. Omariro opomukandi opo. Ai, kora omambo, kora omambo. Tjikwaye mwe navyo, ama mu ri mehakombi, omambo ngo nu. Ii. Okuza kerero. Handje onawa nao. Tji ka muna ongoro ngwino. Ii. Wa pa rare, omukarere nomeva wo. Na omundu atu relaxa. Otjo, kako otjo nao. Ongombo ndji, indji ya kongotwe yonganda. Ya etwa. Nambano imwe indji va kambure, kandu maze hewa, kako. Kovura onganda maze ya muno oharanga uriri. Ongombo indji ave kambura. Mama, mana tjerembo okuyiwa. Me ku munu, ongombe mwa raisa munda mbwina po, mai manuka mbo uri. Otjo. Ona, ona. Kako, ongombe ovindandi ndji ongana ndji. Za za. Ave kambura ovarumendu. Va kambura, ave ondjuvi huno po. Handje onawa nao. Opezuko, opezuko. Okati mongombe nao. Kave rarere nohombe pu indo mba ze mu yo. Otjo mo. Marutororo. Kondo yoye, kondo yoye mutwa. Ounatje, ovandu. Ounatje, ovandu. Va kambura, va kambura. Tu ri mourumbu. Tu ri mourumbu, omundu uri. Kanda ama hee kako. Mbo wa ne karuka pitira munda mbwina. Ondura kai ko. Va wana, tara onawa okutwara omundu motjipuka. Ya rara ondjo. Onawa nawa. Toi munu. Tjii, ai kako. Okutja nai katjo okuungura nde ri ro ndi po nambano. Onangwa wa ungura, tare ovikurahinga vyokura. Eye otjeva. Okuza kongwatero uriri. Tji ka muna ondje. Ongeri tjikwae. Tjii, omukwae omukupe. Tjii, vandu, tare. O tjiri, ove ngwa tjiri. Kwa tatu. Omuzeu. Omukandi okotonganda. Kamunokoro. Andje onawa nawa uri. Mefrou, ombo ve ri mbo. Mave ungura okukutu ongozongo. Ondja tu kona ondjarara. Ove omundu. Owakalpana. Ngwakalpana. Onawa nawa. Kotonganda. Pondana okotonganda. Oviwa. Varume, nombo i ri po. Ponyama. Ngu ri ove mu ri sa ngwa putara ovyo. Ngu ri ove mu ri sa ngwa putara ovyo. Ma kondjo, man, ngu ri ma kondjo. Ma kondjo, ngu ri ma kondjo. Okuku muna ngu ri a kondjo noho ovevari, imwe. Ami me ku muna kove oveni. Pa rara po haamwa nda tutjima tjito uri. Ndi ta ko ami me rikota. Sere okurara. Ami me rikota, ami. Ongwa wamba mbi ngi ri ku nondjona. Tjii. Ove ngu mo rikota. Pa sere okurara. Okutja u penduka rukuru menene, u kare nofocus, ndji ma tjo. Paka ndikwe. Kwa za kOkangombe, man. Okangombe, Kangombe. Za za kOkangombe uri, tjiri ambuno kutja kwa at least uri teru tu nambera. Apo mbi ungura. Tjike, tjike, ove omumendu ngwa kurama notjutamba hapo, oupenda uri, katjo? Okukurama notjutamba pa tja sana nga uri. Ai kako. Aikona, oupenda ma u na tjiri, arikana. Oo oupenda, u ku vatera, kau riparera. Otjo. Ovandu, omundu. Ove ependa, ka ma kurama notjuta. Nganda mbe ya mbo okumuna omundu ngwa kurama notjuta. Oupenda. Arikana, arikana. Opo mu kwa kaenda omumendu. Ebuda. Omu kwa kaenda. Omu kwa kaenda. Tjii, ovenemba. Arikana, arikana. Omuwa wa rire omundu uri. Arikana. Oma kana oupenda. Ma kana oupenda. Ka okure uri nai. Noku nai mutana kotonganda. Omukandi okotonganda, okomonganda. Okomonganda, mefrou. Ongeri tjikwae? Ongeri arukwa. Tjii, ke ri arukwa tjikwaye? Wa korwa rukuru, mundu wandje. Nono, ko nounandi. Tjii. U nomukandi kandiro. Ongeri tjikwae? Ongeri arukwa meyuru. Omu kwa kaenda, omu kwa kaenda. Mukwae, tji mu na mo mu na okuyenda ta. Apa kOtimbo oveni. A nwa kwa tji. Wa kOtimbo oveni. Ai kako. Ngo mba zire pi? Otjikamera, nambano ve ri Peter uri okukurama. Ka pite ma ungura. Kora, mama, u na ondje. Ongeri tjikwae? Tji mba ha ndji na indji. Ai kako. Tjii, oini a zire pi? Oka omundu. Wa kapa vara. Tjii, ongwere katjo ongu tja nai mbe ri momutima tjinene, nyumba. Omambo. Omukandi. Apo matu kondjo omukandi. Ko na indi hapo, u nami hapo? O, Kriste. Kora mo, kora mo. Nabonga onawa. How you doing? O, omukandi omuwa, andje onawa nawa uri. Matu kana kombunda. Amu perende. Ongeri tjikwae? Tjii, omuini, omuini. Wa korwa rukuru. Maku zu omuingo vyahauto mu na omuini. Tjii, o, me ka zumaka. Ingo ohauto ya ri omuingo, andje tata. Ndji. Ngwa randa ke mu ra ohauto. Ngwa randa ke mu ra ohauto ndji. Kuya okuimba ndi. Maku zu i tupuka. I kara omuini. Indjo oingine i yenda mopokasomo. Ya yenda mo. Ya yenda mo uri. Ouye ngunda ombe uri. Opo mu kwa kaenda. Amu kayenda tu. Omarire ongo mu munu nao. Mu na okwe. Mu na okuyenda na mbiana. Mu munu. Ovana okuyenda tjiva ve rye ovikurya. Opu na ami ngo ri. Andje omukandi. Pe ri nao, muhona. Arikana, arikana. Omuzeu, onawa nawa. Mavi teka. Onawa nawa. Kora wa mu munu. Ongeri tjikwae? Tjii, ai kako. Wa ri mondjuwo, ozakiro ongambano. Wa vaza, ohina tjikwae. Omu kwa kaenda. Tjii, va mo tupuka pi? Okomuronganda, ondanda. Ya tono mene yomuvero. Okomuronganda. Munene kuri mauto. Omukandi. Omukandi. Handje onawa nawa. Omuhoko. Ovandu va haama. Ovandu va haama. Onga wika onga uwi. Omukandi. Ondo tjirongo avo. Ondo tjirongo. Ongeri tjikwaye, ongeri tjikwaye? Aikako, omukwakeenda. Mama omuatje wombara. Ii, omuatje wombara omuini uriri. Ombara Tjitambi. Kaku na warwe. Kaku na warwe. Mba munu. Ndangi tjinene, komunda. Iya. Korwavo. Tjike, omuna tji? Okavideo. Ongeri tjikwaye? Ongeri tjikwaye? Ngo muri mifumbi yanga wa peto. Tji, imwe nge koro omuini uriri. Nu mo ungura ovikwaye mbyo hapo? Kwanza kugura poka Okahuri wa ṱa. Okahuri wa ṱa. Okahuri sana ta. Okutja ke twa monyanga nokasipaso kati. Kono keriwa kawiri, kake hepa okutika. Vandu, tareye. Sikatewe. Oo. Nokutja vi hapo, okutja vyove, u ri ongapi ngo okuzika ngo? Okuzika ngo mbe kerira nga moGermany, mo 2005, pa tjimba ya Germany, moBerlin. MoBerlin. Vandu, tareye. Konyanga u nokasurprise nokulikwana. Arikana. Ai. Romba lifire, nu ovandu va rire nawa tjiri. Ndangi tjinene, muna Kanangure Wanga Mungandjo, mba munu. Matu tjike okurira komundari. Handje onawa, opomukandi. Hapo nu maka, mo kupisa oune, ka mara ene undjisa. Make handjauka. Me kupisa omuatje womuramwandje. Tji. Omuatje womuramwandje, ngu mba kondja nawa, omuatje okaṱiṱi, okanatje okawa. Ondengero. Ongu me kupisa. Arikana. Omuramwandje wa pira. Vandu, tareye. Nu hapo u ya vi? Mwe kurira pamwe nu? Okanatje ke kurisiwa i yami omuini. Tji, momurungu woye. Momurungu wandje, mba puka katora, nde ke kurira momurungu wandje. Aikako. Okutja wa hupika. Wa hupika poo okuhupika nu. Mba varuka ya Nambuka ndji va ronda na karire na yo. Ombe kurisire okanatje. Arikana. O yoro, mba mo ri po mo yoro. Me yoro, mundu wandje. Omukandi omuwa mwa kurira mba kamuna. Aye, mbwae, tjiri, tjiri, tjiri. Tji. Ove ngu u koha nu, ongwa ri ngu ma i koviṋa, mau keri hongano. Oo, kosko handje okoviṱuma. Omukandi omuwa ngwa ri kaMungandjo noHovengo. Ndangi tjinene, muna, handje okomunda. Okomuronganda. Mba munu, indjo mba zu mata meyuri. Mba munu, hamwingire. Oyo oni. Oo, Mukuru wandje. Omatundjo ovingi. Ndangi tjinene. Akui. Ongeri tjikwaye ena roye? Wa imbira pi? Wa ungura Mehindi. Mehindi. Hi na kutja mba ri povandu mba tono oviṋa mbi. Vandu, tareye, omuzeu. Wa Mukuteta. Tji. Oveni mba. Wa Musia Katjiru. Oo, nambano omondjo ouhona poo, ondjo, oine ndji. Ovakwena na oveni mba. Omondjo ouhona. Mbakarona. Wa sia otjiruru. Wana mutju wa tjiruru, arikana, ya penduka, vandu, hape viru, hape ya penduka. Mwihamwa. Na tjaruka rukwao. Arikana, arikana. Mehi ndi. Mbo mba ri novitenda. Mbo arikana nao. Ayee kako. Nu kondundu wa katjita vi, kondundu wa kaenda vi kwaye? Uri. Kondundu. Indji otjivero. Kapre kushiru. Tji ma tjiwa. Ma tjiwa. Vandu, tareye. Mamu yezu omambo, ongo omukandi. Omukandi u nomambo omengi. Ozonga uvi, kazonga uvi. Nokunwa nao. Nokunwa nokurya. Arikana, arikana. Handje nao uri. Oro oviungura. Ayee, mai zemburuka. Nambano ondjo nokwae, mutje wakwae, oruzo ndo, ombazu ndo ndwa eta muye uri. Ombinduro aita ombinduri. Ongeri tjikwaye? Otjikamera. Kupara. Ii. Handje u ka tjiwa? Kupara motjiṋa. Vandu, tareye. Omunene. Omukandi. Wo. Ngu ri kotjiṋa tja zera, tja zera, tja kapyanga. Ya, ayee kako. Vandu, tareye. Mamu munu, mamu munu keho ngeri yengo. Ovandu mbo, ovandu vyavero tjinga vi ri nao, va varwa, va zikwa i ovandu kombanda yehi ndi. Handje onao nao ri, matu mu esa nao pomukandi. Kamurare. Vandu, tareye. Arikana. Ongovu. Kuberi. Komisho. Rukoro. Mara ari ma ku yere wa kapaha omurumendu ngo, kotjipara tji matji kenakena. Ovipara vikwao vi ha kenakena. Otja ondjo, ngwa ku pi. Arikana. Vai fere kanji. Taki tjinoni. Ongunyeri mege ngwa ri komaro ndundu yomba. Wa utu. Handje onao nao. Katu rire ko wina vavo nunu ondjo onene ya tjivero. Were. Were. Kamba. Ii, ngamba noutjitambi. Avihe. Omukandi. Champion. Fera tunje omunene. Ya. U ri kombepo? Ena inywe. Ongwa ri tjikwaye. Champion wokakambe mbakoto ka uya ko na inga maketa. Nomeo yako uri. Ongwe. Nomeo yako. Okaunja. Niketa ra uri. Twa pa komande we. Amabala. Na mitare. O, hapo ngo Mario ngo omuna kwe. Omuna kono mbulu. Ii. Ngona kuwangu. Iya. Ngona hapa mu. Adawo nao. Eno tava komaruru we. Bamba. Omurumendu. Mbuta. Ongwa ri pongombe yavo. Tende ukazira ongombe. Ongombe ko wa tjiti vi. Ngwa ri oro ongombe. Bana ino upendwa majiri got. Murumendu, wa za ko tjine ko po. Tava komaruru, tava kokomba. Ayee, ame sa nga kura mbi ma hingire ovideo, wa tu pe ovakahama. Uri a ma pomini. Tjii. Tu i momba? Tava kokomba, we. U novideo. Tava kokomba. Okay, na undje wa ku pe ovideo. Omo kurama. Mwe mu raera. Me kura edi. Wereye. Owo omukandi, u ye okunwa omeva. Tjikana were ovandu uriri weko okunwa uriri. Ovandu. Ndangi to harikani. Mbe kuta ondjo u kayende mosorota. Ozondjeu. Omuzeu. Omuzeu. Ongeri tjikwaye? Otjiharo, pondovi. Punda ndovi ndovi. Nde kurona no. Enera. Omukandi omuwa. Andjo nao. U nomavinu. U nomavinu, me munu noho mu zuma ela nomwi. Ka u nomavinu. U na iye, u novandu uriri. U novandu uriri, u noniko, tjazuko. Mbona hina mupele libende yetu. Tumie mbele mupala yetu. Ovingura vya komuhonganda, ngurironde ka rweya. Mave ku kusoko karenga. Omukupwa. Omakura. A ende pomukandi. Wana, wana. Ovandu komeho va vere onyama, tjive ya ka kutja inya ve sivira urikira wa munu. Ovandu vevari katiti, vamba va enda kapepa hamuna mwa ave yai. Nero tjimwa peke, ma mu pita vavira onyama yao. Kakanyama ndji na ka. Pora ko uriri, ni kwandjo ndio, pora, kambura udu ya mana. Gerembo kasi. Pora, pora uriri. Pora uriri, pora uriri, pora. Pora, pora, pora uriri. Mama sa uriri. Ya. Ya. Sima muri, sina ngakuru omundu ove ya ri semu kai. Ngu pe yenda ovandu vetu uri ya okukupa ovaramwe uriri. Ovaramwe va ende pamwe nei. Kapo, nu maka uriri kwa muri mbi kwa muri. Onyama ya yendjo. Orupati. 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 Pati. Oh, ovikwaye, katjoe. Pa kovina. Orupati rwandje rwa za mwi, rwa za mwi. You are married. Orupati rwandje mu mwa za omukazendu. Tjii. Mundu wandje. Okutja pi ndo orupati. Pi ndo orupati. Orupati rwe ndo mu mwa za katuko. Tjii, vano tare. Mwa munu. Kwa kwena kutjiwa. Tjii, ma ka tjike katuko. Ma ka tjike. Mu ri mwana pa mu toora. Mu toora, mu ri mundu. Tjii. Mamu kotora norukwao. Mamu kotora ne. Okurara puye. Vandu, tare. Twa yerera oropu. Ombo wa mana. Okuyaruka. Opere nawa. Kaende nawa. Ka roka norukwao. Kareke komunene ngwini katiti. Ororo. Oitavere noho, mundu wandje. Mumu mwina kove. Mwina. Ororo. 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 Handje onawa onawa. Basoko kare ngari. Akuwa anatu avo kasimaelanga kiri pishipeni. Opunga munne pinga, munne pinga. Kaine nini. Handje onawa onawa uri. Munandje, ove ngaturi, ngaturi. Tji. Oo. Omunakwae. Ombo va ve ya korunde. Ovakupe ongo tjiwa onganda, Oroviungura oiri 4 mOmaruru. Ona ombaraka za pwa. Ombaraka za pwa. Eye mu kwake yanda, omundu wa za pi? Watjo mwite. Watjo mwite kura uri. Opo tjiṋa. Ando bori buri nao uri. Opo mokati. Mahirongo. Mabuya. Yakondo. Imba mongi ya pupa, mba zi hainda kave na vano ndja pupa. Ongombe ndja rakana. Inda to Maria. Arikana enu ya Kondongoro ya Karuhongwe mba mondo yovanatje va Hijambakowa. Ya jimwenda nayo. Jimwenda nayo. Ai, kuya kandisiro kakanu kakana. Kuya ingo poro saka hiba kuya mwashe. Ingo wa ihe mba endo nja he mba kokura. Ai, kokura ni shima heruka ko shimana ngo be ajo endo. Ingo ka kokura. Tji matu isa kokureke kuvara munene, ndi kari hano mama wangu. Twe kukondisa onzo ndjo mbako hako no ikutuka na nguve, na nguno tjivereko. Koshikuru shongombe yayo, no njitwa kondo. Video. Oko tjiṋa korute. Ongombo vondu ombe za hiya komure, ozonda ze ya za hiya komure. Kazefirire, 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 kazefirire. Punde u kaina nao, kaina nao mopundu nao. Severe ndo mbana ndo Brazil nao. Bye bye. Tji. Omambo, ngu ma tike ku mune nambano, onongere osoromana mba. Ove po? Tji. Nambano wa twara mbi mo yarura pi? Ya utwa ruṋe mbyo? Vya utwa. Tji, matu ya, matu ya, matu ya. Ii. Tjike, ongeri tjikwaye? Ii, rukoro. Omukaendu tamba ve na mba pomba. Ve na karera. Nambano ami ngu nengu karira mukwao. Aika ko. Otjiṋa otjiwa nu poo otjivi nai? Omambo, kako, zovaperende. Okutja wa yandja kumbo ovavari mave katarera. Nu nambano u ya vi, wa yandja kozongombe ngapi po? Kamwa vara. Meno kana uri mwene nenu. Omuhona. Nomambo ma zina momura ya tjike ngo mukupwa ri. Arikana, omutu me pura tji embo. Ove mene ove nda kizina. Kora omambo. Yavare, yavare, yavare. Ayee, indo ndu tjiwa. Warwe tara. Tji, nu rara mehi nu wa hepa, ayee wa haama. Omukandi kavinarwe. Tjera, tjera ino. Kurwanya, nambano indjo ongwaye ndjo? Mwe nai. Nambano mba munu Omuhimba poo omundu wapi? Omurumendu wa perendwa, tanguno komuperende. Otjo. Ovandu ovawa, omukandi omuwa. Ongeri tjikwaye, ongeri tjikwaye? Tjikonena, ovaenda ondja yekerwa, no ve na omambo. Ndangi tjinene. Waikerwe, pOkahandja. Kondjira Okahandja, kora omambo, kora omambo. Tjike mundu wandje? Mwa tokerwa nawa, katjo? Ongeri tjikwaye? Tji. Omambo. Ovano. Ende wa ngombe ngo. Otjo. Ovinini. Vandu tare. Oo, omurumendu u nongombe. Tji vandu tare, ouṋingandu mbo. Otjiṋa otjiwa. Atu kaenda. Omukandi. Ongowika, ongowika. Tji. How you do? Tji. Mbona mundu wandje? Omukandi wa ngombe. Ii. Oo, mo ya nao kom sama. Omukandi omuwa. Tjike, my bro? How you doing? Mbi ri na me suvana, tji. Omange mo mwengire omukupwa, omukupe. Omange omambo omawa ngu mo yandja omasemba nu komukupe, me hee kutja kounga nomukaendu we novikwaye? Omukupe, mo mu raere kutja vi? Kare orure nomukaendu we na Muhona. Arikana, omorutjiwa. Vitatu. Ona omutenga owa vevari ari vamani. Opuwo? Opuwo nambano oromunyi. Ndangi tjinene. Mba kupwa ambashi patula. Karere ka kepi, kepi, kepi. 22. Orecord onene, mundu wandje. Okutja Omuhona ka punaove, nao ovikurya vene povyoye operi. Opuwo vitatu uriri. Omuhona wezatiye vevari opuwo. Ndangi tjinene. Tjike munene? Ongura, mukupe. Wa penduka nawa? Otjo. Ongeri tjikwaye? Ongeri tjikwaye? Wa zire kutjiṋe? Okamatapati. Wa zu kokure. Orusuvero kavinarwe. Onawa onawa. Onguro ondjo. See you! Tji, ayee, kuna morokere ovandu pa namba. Tji. Really? Tji mwa ku penda, twende mu Ndjambi. Okutjimbe. Tjike mundu wandje? Tjimbe tjongombe imwe. Kaniki ma tja vi? I love you. Otero omukaendu we. Irasane. She's the rib of your rib. Yeah. Sure. Komba uri. Oviṋa avihe, mwana ndje omutenga. And then you come second from him. Thank you tjinene, man. So, Onguru ondjo. Love you guys. Thank you tjinene. Good night. TJ. Oya, vi ri kuna fa. Kora, kora, hapo. Mape kaenda. Mwa ka mana. Oyo ndji wa ri. Onguru ya anda. Ii. Omambo. Kuma tukiro mu nge ri tjikwaye? Kuma tukiro mu ne? Ayee ko. U ri komeho. Dankie tjinene. Sure tjinene. Hallo, hallo, hallo. Ondanda yokongotwe. Oyo ovakupe. Va haama, va haama. Ozongauwi, kazongauwi. How you doing? Tjike mu na ndje? Kave hungire. Tjiri onguru, vandu voyetu, okupata ovinyo uri, andje onguru ondjo na wona. Tji me paha ove, tjike mu na, kora omambo. Nao mushavi. Ayee, onawa, nge ri tjikwaye? Omukandi, tjike mu na eṋe? Ai, murumendu, Katuuo? Katuuo, mba tara kotjikamera ko. Ovikamera u tira. Katuuo? Katuuo? Mape kaenda hapo? Onga uri. Ovidio ina Katuuo. Kora, kora omambo, kora omambo, kora omambo. Hallo? Hallo? Kora omambo. Kutja mbi mo tja nga tjite hapo mukaendu. Wa pura ngwi. Ove. Okupura. Ayee, ongu omundu nga rara u purwa. Wa twara. Tjike mu na eṋe? Tatipa twanena ko. Ayee ko. Eye mu na hapo mwenwa. Ayee, o yetumwa. Etjo. Nu maka mo tja tjike, omambo kutja mbi matjeni na onguru wandje. Ka kupe mukeni we maende. Ayee ko. Ii. Wa mana. Kamani na ye muka tu we maende. Ye ku tura isa mombepera. Ndangi to ha ri kara tjiṱiṱi. Mae ka meke muna komuta, mi me hore keri. Okay. Dase. Hallo. How you doing? Mape kaenda, mape kaenda. What's going on? Tjii, omambo, mape pitji hapi kwa hapo? What's going on? Tjii, kora omambo. Mbaudu. Oka-interview, oka-interview, oka-interview. Okay, kutja mbi, kutja mbi. Ondja, tene karira. Ombuze mu ri ame nga tjite vi tjimbe yavo. Kutja mbi tji va ka hanika nu okutoora mbano, nokutoora koyeṋu, tu rare amu hanikire, oweṱe twa urwa. Randa omeva nonyama, ovandu veṋu rukwao. Motji wa nu. Dankie tjinene. Ayee, ozombraai. Ozombraai, hapo nyo shefa tjikwaye? Onge ri tjikwaye? Okatiro muni. Tjii, u ri komeho? Ayee. Ovitjakatjo. Po viri perera uri. Nanda vi ri kama tjipotara. Ayee. Yo mondorera mimi. Andje avi ona. Avi ona uri. Opu na mo zu. Ona wo nao. Ombambari. Mbano onguru ya ndji mai kwita ndja ri. Onguru ya manuka. Mai poro tjinene. Sharp sharp, start. Go. Opo omakura mba. Opo omakura mba. Va haama, va haama. Opo omakura mba. Va haama. Wandje tu kona ondjara. Kora, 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 mape kaenda hapo? Ayee, kako. Semi watu okuyenda ko final. Otji kape ri. Ii. Ino ukafika momuyo mu. Otja nao. Otji kape ri. Oviṋa oviwa. Oviṋa oviwa, oviṋa oviwa. Eye wa i pi hapo? Vandu, tareye. Kai ko, makwa tjike hapo? Wa perendwa ovingunini. Wa perendwa. Muko. Omambo. Oscar, wa mana? Andje ona, ona, ona wa ri. Ona, ona. Etjo. Oku na manene. Atja tu atja ro. Na kutju. Omukandi. Mara punda, mara punda, mara punda, mara punda. Mara punda atana ati. Tjarakat, tjarakat, tjarakat. Kare no yunama, kare no yunama. Kare no yunama. Kare no yunama. Ovandu. Ozombaze kuyata. Ozombaze kuyata pehi. Kaungura wandje. Opuwo twa mana mundu wandje. Kwa mana, kwa mana. Opuwo. Mwa mana? Twa mana, twa mana. Ayee, kako. Omukwao omupe? Omuramwe. Omuramwe? Oo, nomara komupe uya makatire omukae noweni. Ayee, kako. Omambo. Omundu mu zuva po mu tjiwa nao otjo heri point, kavi kaenda? Arikana. Ndangi tjinene mutengwa. Omukandi. Pomukandi, pomukandi, pomukandi. Pomukandi. Kora omambo, kora omambo. Ayee, omambo katu na wo. Tjimwe na yo mu na iye. Twe ya komarumu. Kondondu yoruuma. Kondondu yovakwatjivi. Twa eta omuatje omuzandu wovakwatjivi wa Ndisiro. Aku ima akuteza onganda, onganda yao ondambo okuyazira koKarundu Kambeti. Oya puno omuatje ngo omuzandu omurumendu wonganda amoya, ami utiri wa moya. Onganda ya zire koKarundu Kambeti. Ai pitire mbo kena mba posi Orongomba kondjuwo yomukaendu amusirika mba. Ii. Matu teza ondambo uri yozonganda zetu. Omambo, kako ndangi tjinene. Tjike munene. Kora omambo, kora omambo. U keri tjikwa, u keri tjikwa. Ayee kako. Mwe i kutjina, mwe i kutjina. Omambo. Arikana. Ayee kako. Ndangi tjinene. Mba munu mwa ongo mwa haura rukuvina omu kaenda. Taze. Mbeko pa mukaenda mbo kuya omuko munene. Wa zondaha. Komurungu wonganda. Yawa. Moruveze u pi, ina u pi, ongundwe u pi, omuatje. Ngundu ena rezi kwa vandu mave tive mutini. Ami ngu mbe kuramena po ongundwe, tjiri. Ami. Owami ngu mba kuramene po ngu ihe, Ndisiro. Eye u ri konganda ma undjire ovanatje ngo. Okutja nai owami ngu mbi ri opresidente ondiri yoruveze. Kuzambo noho, ingo ovanatje ku kakupwa nga u ke kutoora, ami okasia kandje. Komama ku twa kwatwa ingwini komuangu wandje. Okutja ngu mbi ri ihe nai ndinondi owami. Ngu mba aruka moruveze rwa Ndisiro. Omundu ngu tje vi moruveze ndwi. Ndi Ndjambi. Ami owami Vapiona Tjaruko, ena rOtjiherero owami ngu mbi ri Vapiona, ngu me kuramene po oungundwe womuatje ngwi. Okuhepa kokukuruveza ondunge ndji pe okuriyarisa. Me ngunda e yandja nao rutenga. Nami nga mba pitire mwe tjepo makura. Nami omukwendata wondjuwo onḓiṱi. Wa kwatwa kia Muramba. Kwa mama, kwa tate kia Kasuru. Okutja owami ngu mba pitire kia rukwao Kasuru. Nungu mba kotoka mu tuka na ngu ma vanga okuyenda. Na tjiho. Onganda ndo po yetu. Okutja omukwatjiti panḓe akavandje. Omukwatjiti panḓe akavandje. Okay. Eṱe omundu ngwi hi omuatje wetu, omuangu, omarumbi, atu varimwe. Omuatje omuzandu wetu ngwi. Kwa twa i eṱe. Mba omundu tja ungura otjiungura momiteko ka isa po meyuva rokutja tjinangara tjiye kwami e ri po. Mu tjiwe wa yenene noho pu ku tetu. Ya, mwa tja, mwa tja tu, mu tjiwe nao noho. Omuatje ngo a rihe mu sokumupara, mu mu kambure, mwa kambura. Ovanatje ouṱiṱi, ovanatje ouṱiṱi, ouṱiṱi. Noruveze rwa nambano. Opuwo omundu tjimwe ke munu kutja ka ke na kusorana, opuwo mu kotore, mamu kotora mba. Tji mwe ke mu tira nawa, ke mu tira nawa, mbo ouningandu ku Muhona. Tjandje yanda mbo werike ndakaro, ngo omuatje wao mu ku mire mwe ariko mwe uranje. Ndangi Mukuru. Atoko maro. Mukuru. Mukuru. Tu rotjike na mbwa. Mavi ya ongo uriri. Ove kozonganda. Kutu kuyandja, wami u tja wa yandjwa. Moto, ove ongombe okutoora. Aikare ya Muramba sara. Ovandu omitwaro vya yaruka kweṱe. Otjiposa na murumendu wandje. Murumendu wetu ku twe ke yandja, kumwa kana po otjiposa nongeta muno. Otja hewa uya. Kwa tjiti vi. Natje wetu wa re mba ku po, twa kondjuwo kape na. Okatjiti ngu yandja. Ukateze onganda ndjo. I kakotora iho, ya tu kotora tiri kwa muatje. Omambo omasupi, ongo uri kaungura oviungura vyoye. Ku ngu me mbi ri ngo. Kavi ri vyoye. Oviungura vi tu yandjere u kaungure. Opuwo. Mama. Tjarwe. Ndi kara. Omundu mwa vira omama. Ohonge, wa ri omuhonge. Ungura oviṋa vyouhonge. Tjiyandjera wa muhonge. Tjiyandjera kondjuwo nomuhonge. Okati hindi na tinda na kati yandja okati. Okukarara omuhonge, kati yengo nyira yeri inga yoronde. Tatu poa, mu kotora tjivera. Tu ri nao. Kutja nao omuatje ngo omuṱiṱi ngo tji mba piti ngo mukambara kambi me twa peke mba piti mba. Opuwo. Ma toora vi. Twa mana na tu kumana. Ye onganda horongo ndanga katu. Kamu na ovina vyoutjoro uriri. Komuatje ngo u katoka. Kako. Kurama, kurama, kurama. Okuhepa koruveze ndwi, posi ya okuhepa koruveze ndwi, posi ya omundu, tji u ri poruveze ndwi, u vanga okutja u karire ohatoi ombwa komaandero weyuva. Mba vanga okutja nai komusia wandje. Mu tu mavuto, poo mave rumba mbe ri po ngave mu twaerere. Omundu u vanga okukara novihakuviwa, tji mo yandja omuatje kovandu varwe. Ovihakuviwa me vanga okutja nai, musia wandje, wa rire omutoororwa movatoororwa. Ouṋingandu, orukupo otjiyandjewa tja Ndjambi. Nu tji wa yandjwa, otja tji wa yandjwa poruveze ndwi nai, tjiwa kokutja imbi mbi wa tjiti kaurunde kako, wa tjiti otjiṋa otjiwa. Motuveze otuingi tu kara nohoṋi motjiṋa otjiwa, ovivi ombi twa risa aayo mbi ri oviṋa. Muatje wandje tji mo i, u sokutjiwa kokutja wa toororwa, oove omutoororwa, okangara aayo oove ombinda ndja tuwa ongoldo keuru. Tji wa tuwa ongoldo ndji, ke i tjinde otjongoldo. Kavardere orukupo rwoye, katjinde orukupo rwoye nawa, otjotjiṋa otjiwa tji wa pewa i Ndjambi. O katjita ombinda ndji tuwa ongoldo keuru, tjazumba i kahita motjinoko. Kako. Rira omundu ngu mo katjinda ongoldo yoye ndji nawa. Nokutjinda ongoldo yoye, ke i tjinde momiano vivari. Omuano omutenga, okutira vyomondjiwo yoye kutja vi ha piti pendje. Vyoye nomurumendu woye nga vi rire vyoye nomurumendu woye, avi rire vyopendje. Otjiṋa otjitenga. Otjiṋa otjitjavari, muatje wandje tji wa i, kanangananise omize vyoye oukoto monganda ndji, nongaro ombwa norusuvero. Ongaro ombwa norusuvero ndji me hee oyo kutja nai. Ovanene voye mba ku mo i, ombe ri ovanene voye. Kaomba rukwao kako. Okutja tji u ha nangananisire omize vyoye oukoto ingwi ku mo i, mo kara otjomuti mbu mau yenene okutja kau na mize, u undurwa au wire pehi. Eronga ndi me ri heere ku nai: Kasuvere ovanene voye mba ku mo i, kakune orusuvero kovanene voye mba ku mo i, kumba ku Ndjambi. Omukweṋu umwe mehako rimwe wa kara morukupo ndwa ru mu pa ouzeu, a kuzu u na ombaze nda ora, ozongaku nga ze kare pendje. A kuzu eye kamukaendu ngu ri ye ngwa pirire okukara pu nomurumendu ngo, tjandje omurumendu u ungura, u nomasa. Posiya omurumendu tje keya kokupandjara oviungura nokurira ye, omundu ngwi ke na poṋa parwe ka ya kako, wa yaruka ku Ndjambi. Me vanga okukuraera kutja tji u nouzeu, kakumbe. O kapaha ozonganga, o kapaha omaronga kovandu, oposiya ovandu wokombanda youye mbwi ve runduruka. Imba mbu mave kekuronga oruveze ndo, ombu nga ve ri owo noho, ombu nga mave kekuyamba rukwao. Okutja me ku raere kutja kakumbe ku Ndjambi ngu ha runduruka. Amen. Okaṋa, okaṋa katiti noho tu vana vetjimikana. Mena rokutja ovandu vanambano, ovandu vanambano, itjiwa kutja orukupo ve ru isa po tjotjikwaye. Mena rokutja tara, omundu me kundikirwa omuatje womundu, tjazumba ha tarere oviungura vyovanatje tji mavi ungura, kutja mavi ungura vi. Me hee ofouta imwe ndji tjitwa i ovandu. Hi na kutja ngahino tji mu tjita, posiya oviṋa mbi kara po mozonganda nganda. O tara rumwe nambano katanauka kutja mo humbu. Posiya mbyo kaviṋa ovinene, oviṋa otji mape hee wa eseta tji ma hee, noho ma tja vi rundurure omundu, rundururwe i yo Mukuru erike. Posiya ongaro mbi i ha ṋ'omuhoko. Tjazumba ovanatje vetu mba ovakazona mba ve rizemba kutja vi, wa kupwa, otjotjiṋa tji ri mouye. A yenene okuritjitira oviṋa mbya sokutjita puna omunene we ka ya, a utu okuvanga okuritjitira omuini. Wa zepaisa omukwae we, poo wa zepaisa omunene we, omurumendu ngunda e he ri po, poo omunene womurumendu ngunda e he ri po, wa sekama a toora omitwaro wa kaondja. Oo, kanawa nao. Ondi wa yandjwa kovandu, pe sokukara nomundu kutja omuṱena womurumendu, poo omuangu womurumendu, ngwa sokumukotora. Ka sokuritoorera ozondjira zomundu. Otjiṋa tjarwe mba ha kutja tjikwae rukwao. Pe noruveze ndwi me hee, indwi rouzeu tji rwe ya. Tjiri mo hingirwa tjiri kutja vi, omundu umwe omurundurure erike, Ndjambi erike. Eṱe katu na tjiṋa tji tu tjita, andi mbe ku pa advice ndji ri yo, to vaza Omuhona ke ya tanaura omuinyo woye, poo ke ya tanaura omuinyo womundu ngu me ku pa ouzeu ngo. Kape na tjiṋa tji matji tjitwa uriri. Posiya omundu umwe erike, Ndjambi erike. Omundu a sokutjiwa kutja vi, ami mba rire omukaendu wonganda yorive, hi na kuyeta oviṋa mbi he ri ohepero, poo mbi he ri ovizepe pomurumendu wandje. Oviṋa ovandu ve haama, ave hingire oviṋa vyawo, kave na kuzuvasana. O paha omundu umwe, nu momuhoko womurumendu woye, kutja kako mba hakururire, nambano mape tjitwa otjorive. A ha rire okutja vi, nambano omundu ngo u ri konganda ndjo, kepukiro ke ri, posiya ongoze ye ire i kamba. Pe notjorive, pe notjorive. Oviṋa mbi kavi ungura, kaviwa, mena rokutja vi, omundu ku mo mu raere, poo ku mo pura advice, eye ngu ne eruru rimwe na ove noho, poo ngu ne eruru norukupo rwoye. Nambano mo pura kutja me ke ya motjikwaye, imbi ma eta okutja ma teye ondjira yoye. Ouzeu uhimise mbu tjitwa ovandu vanambano ombwa. Oviṋa vivari uriri mbi mo sokutjita. Omurumendu tji mu hi na kuzuvasana, Ndjambi tji wa yandja ku Ndjambi, Ndjambi ma eta mondjira ku mo vanga. Imbi oviṋa mbi ha kurama ku na ove. Katu na tjirunduriro tjarwe, katu na. Twa pandjara orusuvero nandarire mouye wombura tji za haroka nai tjiri. Posiya omundu umwe erike ku mo sokuriyandja, Ndjambi erike. Nokutja mutu mba ha kutja nao uriri opuwo. Ya, dangi. Nambano eṋe ngire poka kumwe. Oo, matu tja dangi tjinene. Orondu ami noho mba kupa. Ngu wa kupa, ngu wa kupa. Nambano otjikando tja tjitwa monganda yetu ndjo, vanene vetu, matu tjiwa twendi. Eṱe tu katjimune noho tu norupa monganda ndji. Iya, nambano tu vamonganda ozengi mu tu humbwa nawa, porumwe mo humbwa omambo. Vavi va kupe, tao vi kupe. Twa yendera ondengero ndji tu hiya muna, twa tengwa. Omaronga ngu matu twara noho komundu ahe maye wire komutima, ndi ma hingire ena raMuhona. Okutja ndangi, openga matu kambura tu nomake ayehe. Ino twe mu kumbire kutja mena u veruke. Muhona ke mu tene u veruke. Ndangi. Opo. Otjiungura atjihe tji uta i Ndjambi komautiro, nga tji yanda mu Ndjambi rukwao. Iya nambano omiango okuningira Jehova Mukuru mokati koruveze ndwi, nomiango okuningira kwena Ndjambi. Ngatu ku... Tate omuwa omuserwa, omukarere woye, eye ngwi neraka ndi runda koure woruveze ndwi. Nambano hita mokati keraka ndi, ri sore ri kumbire imba mbu nga ve kupaha omukazona wandje ngwi, Muhona Mukuru. Na imba mbe mu yandja wina, ngu we ve pa omasa kutja ape ha kara otjiṋa otjindandi wina rukwao. Nambano ndangi Ndjambi wandje, oviṋa avihe mbi mbi nga wa mema, mbi wa tja kape na mundu omurumendu ngu sokukara nokuhina omukaendu, nomukaendu ke na kusokukara nokuhina omurumendu wina. Ovasuverasane mba, imbi mbi nga wa hingira, owo mbi ve vi vaza, oruveze rwawo rwa yenene. Nambano Ndjambi, omize imbi vyomiti mbi nga vi ri kombanda evaverwa ndi arihe ndi, imbi mbi nga u tjatja, nga rire tjinga wa tjatja orusuvero ndo, Muhona wotjari. Norusuvero ndwi a rire kutja rwa tjatjwa kweṋe amuyevari, Muhona wotjari ka na tjatja kweṋe amuyevari, ma tjatja ku imba mbe ri ovanene veṋu, mbu nga ve kumupahera omukaendu ngwi wina. Nga vi kure nu nga vi hape, avi ha kateka, Muhona wotjari. Nambano mokati koruveze ndwi rukwao ami me tja ndangi Ndjambi wandje, Ove kutja wa ṱiza ovandu avehe mbu nga ve ya mba. Kape na mundu ngwa hingire embo nda pendura oundandi, Muhona wotjari, avihe mbi mu tu vya ri kehi yeke roye, Ndjambi omusuvero. Ove ngu nga u ri omutjevere, Ove ngu nga u ri omutjevere, ngandu tji me rara nokupenduka, tjinga mave rara nokupenduka, avehe mba va ri kehi yeke roye, Muhona wotjari. Nambano me kumbire kutja Muhona wotjari, imba mbu nga mave toora ondjira ombwa ndji onde ndji, otja tjiṋa tjinga ve ere ape ha patuka otjiṋa, nga rire tjinga va yaruka wina ape ha patuka otjiṋa, ku kangamwa auhe omatemba wawo ye ri kehi yeke roye wina, Muhona wotjari. Nambano mukazona wandje, opo mba pu nga wa raerwa kutja Ndjambi ma tja vi: O hingire nomundu warwe mene. Tji mo hihamisiwa tjinga mo tjiti vi, hingira na Ndjambi, owami ngu nga mbi ri Ndjambi woye potuma yovi. Nomukarere woye, omuhona woye ngwe ku toora, avihe tjinga mavi ya ovivi, muatje wandje omuzandu, hingireye na Ndjambi moukoto wondjiwo yeṋu, ongu nga ma rire omunamasa, ongu nga ma pamisa ekwamo ndi, kutja ri rire epame, Muhona wotjari, a ri ha poka. Nambano, ko nambano nai nga ko nga aruhe. Ame ningire kutja ngatu isane Tate yetu ngu u ri momayuru. Munene, mofulai munene. Wa tjangwana, wa tjangwana. Wa mana, wa mana. Owo va ri omundju uriri. Dangi tjinene. Ayi kako, mo vazana. Ai, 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 ai. Omuzeu. Mbwae ngari, ombura i ri pi hapo, wewe hapo? Boss brother, i pi hapo? Mbwae, ombura i ri pi? Onganda ndji kayombura ngwari. Onganda ndji kayombura ngwari. Nga yute, ma yundje. Nga u rokohe. Mukaendu wa yandjewa, mukaendu wa yandjewa. Okuronda mohauto. Mukaendu wa yandjewa. Komurungu wonganda. Mwa pai, mwa pindike po muno. Oviṋa vi na okuruka theuri. Tjika, tjika po mwa Flavie. O smaila muno hange. Muno hange. Ayi kako, nu mamu twa pi hapo? Ayi kako. Arikana, ndangi ye. Kondjisa ondjira opuwo. Saka, saka, saka. Ve tjiuka ozombaze, mbwae. Kaviri perere, kako. Kana kaviri ko Unama. Kana yunama.